An jòdi sanmdi 22 òktòb 2022, Jean-Pierre ka voyé on bèl, mé vrèman on bèl bonjou, oben on bèl, mé on bèl bonswa pou zòt tout. On bèl fòs é kouraj pou tout moun, on bon tjenbé rèd, é pou tou séla ki ni on lanné anplis jòdi-la menm, èvè zòt osi an ka di Bondyé mèsi. Alòs, nou lésé lèson 4 la, nou ataké lèson 5 la. É tit a-y sé: Sé rézirèksyon-la avan kwa-la. Sé rézirèksyon-la avan kwa-la. É touswit dèyè do a-y, nou ka twouvé paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. I ka di nou jòdi-la: Mwen, an sé rézirèksyon-la é lavi-la. Tala ki ka kwè an mwen, kanmenm sa kè i mò, i ké viv. É sila ki ka viv é ki ka kwè an mwen pé ké mò menm pou toujou. Èskè ou ka kwè sa? Sé pawòl ki sòti adan liv a Jan 11, vèsé 25 é vèsé 26 la. Annou mandé asistans a syèl-la pou lèson-lasa. Papa, mèsi, on nouvo lèson douvan an nou. Dòt biten pou nou aprann, dòt biten pou nou rantré an fondè a-y. Pétèt osi dòt kèsyònman, mé nou ké twouvé répons, dépi a pa sé dé biten kaché ki ka rèsté a Bondyé. Mèsi dè kondui nou la pou mennen nou la, an priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Alò, sé référans vétérotèstamantè-la, an gran fransé, sé Tèstaman pasé-la. Ében, sé référans vétérotèstamantè-la si rézirèksyon-la kè nou ja vwè jiska jòdijou, ében, yo té ka palé avan tout dè sa kè nou chak nou ka atann. Sonjé, nou vwè Jòb 19, vèsé 25, 27, Ébré 11, vèsé 17 a 19, Psòm 49, vèsé 15 la, é Psòm 71, vèsé 20 la. Ében, sé si sa nou chak té ka atann, oubyen nou ka atann, é si sa ki pwomèt ki ké vini. Danyèl 12, vèsé 1 é 2, é vèsé 13 la osi. Kantmenm sa, nou tini osi dé rakontaj enspiré dè ka a dé moun ki twouvé yo résisité dè sé mò-la. Prèmyé rézirèksyon-la, ében, sé ta Moyiz. É zò pé twouvé sa adan Jid 9, mé osi adan Lik 9, vèsé 28 a 36. Chèché sa, zò ké twouvé sa. Nou tini osi gason a vèv a Sarèpta la. Ou ké twouvé sa adan 1 Wa 17, vèsé 8 jis vèsé 24 la. Mé sa pa fini, nou tini gason a Sounamit-la osi, kè ou pé twouvé adan 2 Wa 4, vèsé 18 jis vèsé 37. É wi, tout sé moun-lasa twouvé yo kè yo résisité. Kris, lè ou vwè i té ka viv si latè-la, i résisité gason a vèv a Nayim la. Ou ka twouvé sa adan Lik 7, vèsé 11 jis vèsé 17 la. Mé tini osi tifi a Jayiris la. Ou ka twouvé sa adan Lik 8, vèsé 40 a 56. É osi, sila yo konnèt plis la, Laza. Ou ka twouvé sa adan Jan 11. Èksèpté Moyiz, yo tout twouvé yo résisité adan kò mòtèl, é yo mò ankò pli ta. Sé ka-lasa ka konfimé osi sa kè Bib-la ka aprann nou si lèfèt kè sé mò-la pa tini pon konsyans. Nou té vwè sa adan sé pasaj a Jòb 3, vèsé 11 a 13 la, mé osi Psòm 115, vèsé 17 la, Psòm 146 la, vèsé 4 la, Éklézyas 9, vèsé 5 é vèsé 10. Zò pé wouli tousa, nou té li tousa. Adan pon yonn a sé rakontaj-lasa, ni adan pon yonn dè sé rakontaj-la si rézirèksyon biblik la, ou pé ké twouvé maké pon sipozisyon dè kèk èkspéryans dè on lavi apré lanmò. Simenn-lasa, nou ké réfléchi tibwen plis si sé rézirèksyon-la ki fèt avan lanmò é rézirèksyon a Kris. Nou ka di Bondyé mèsi. Wi, Papa. Mèsi. Lékòl sé pou aprann. Kè nou twouvé nou, nou sé dé bon zélèv ki ka kouté sa kè mèt-la ka di nou, é sé-w ki sé mèt an nou. Mèsi dè mèt nou doubout adan pawòl a-w, pou kè nou sa rété solid, solid douvan tou sa ki bouzwen fè nou tonbé é fè nou lésé pawòl a-w, pou kè nou touvé nou pèd. Mèsi, paskè pa Lèspri a-w ou pé ouvè sèvèl an nou, mèt sa ou tini a mèt adan é fèmé-y. Paskè pa lafwa nou ba-w klé-la, é tini on sèl klé pou sa. Pa ni pon doublon. É si nou fè malè an nou dè fè doublon, ou ka imajiné kilès-la ki ké pran klé-lasa, i ké fouré nenpòt biten an tèt an nou. Jézi Kris tousèl ka rèsté klé-la. Mèsi pou tout sé kléré a-w lasa, an priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.